Megantoni en vivo. Desde estos momentos, infórmate en 5 minutos de las noticias más resaltantes del día. Oga, aka nonaigake otimaganira Kamiseaku, maika nonkantaigakempira noniaigakempira maani niagantsi, aka Megantoniku en vivo. Irorotari maika nonkamantaigakempi koneatakogetanankitsirira aka Megantoniku. Ikantakera itinkami menakogetirorira tavagerentsi infraestructura, anta irovetsikaiganakerora, iravoiganakerora avotsi carretera, iramashiigakero omarapageni maquinarias. Irorotari irantavagetantaigakemparorira avotsi, ineakoigakemparoniri maganiro Megantonikunirira, intiri aikiro timagetanankitsirira parikotipage otimaganira. Que aproximadamente este proyecto, hasta la etapa de adquisición, estaríamos llegando en el mes de junio. Entonces, la entrega, en caso de que este proceso no quede desierto, no haya ningún inconveniente, estaría llegando para julio o agosto la entrega de estas maquinarias, ¿no? Ogari osankevantite ashi tavagerentsi posta otimaganira Shivankoreniku, onti ogiakotavakempata aiño piteti trámites ovetsikanakempara, irorotari ovetsikantanakemparira posta ashi Shivankoreniku. El saneamiento físico legal es responsabilidad de la comunidad. La municipalidad solamente va a dar el apoyo técnico para hacer ese saneamiento físico legal y registrar a nombre de la DIRESA, y con eso estaríamos cumpliendo con todos los requisitos para luego ser transferido a la DIRESA. Okari 29ku kashiriku marzoku, omataempa aikiro ontimae irampatoventaigaemparora ashi carretera, iniakoventaigakerora Megantoniku intiri Ucayaliku. En el proyecto que nosotros estamos impulsando, se está impulsando la conexión de Cumarillo hacia la ruta Sepahua-Poyeni, para que ustedes puedan acceder a la principal y puedan salir a lo libre, ¿no? Ese es un tema que ya se ha conversado con la gente de Sepahua. En su momento, nosotros, bueno, mi persona como representante del Instituto Vial, hemos tenido una reunión a inicios de febrero y hemos planteado ese tema dentro de nuestro discurso de gestión, ¿no? Y se volvió a tomar el tema de Sepahua-Poyeni y se volvió a aclarar que la ruta principal es Sepahua-Poyeni para ellos. Ikantakera itinkamitirorira menakogetirorira tavagerentsi desarrollo social, ikantake iramuigakerira, irogotagaiganakerira evankariegi, ashi kametini irantavageiganakera. En este proyecto, con el Centro de Formación para el Empleo Municipal, lo que vamos a hacer es certificarles, o sea, ellos van a tener un certificado, una institución acreditada y con habilidades. Entonces, yo creo que ya le estamos dando una oportunidad de trabajo a futuro, ¿no? En mayo arrancaría el proyecto de mejoras de servicios complementarios en educación, un proyecto de 360 grados enfocado en educación virtual para superar las carencias en educación en el contexto de la pandemia por el COVID-19. Aka municipalidad Megantoniku, intiri tavageigatsirira centro de saludku Kamiseaku, maganiroegi matsigenkaegi yapatoitaigakero igaarate timagetankitsirira ivankopageku, irokagetakerora ganiroro yogitsokaatanai maño, yagamaakoigavakemparora dengue. La campaña que estamos haciendo nosotros es el recojo de criaderos de larvas de dengue. Sabemos que ya el vector transmisor del dengue ya está en nuestro distrito de Megantoni. Entonces, lo que tenemos que hacer es esta lucha frente a frente, mes a mes. ¿Y qué tenemos que hacer? Justamente lo que está haciendo la comunidad, recoger todos los potenciales criaderos, como son latas, botellas, ollas inservibles, baldes que no están utilizando, que pueden ser criaderos potenciales del dengue, del transmisor de Aedes aegypti. Entonces, ¿qué es lo que estamos haciendo en este día? Haciendo el recojo con apoyo de la comunidad, apoyo de la municipalidad. Antari otimaganira Shivankoreniku, yantaigake iriroriketyo yogiivaigakero yantaigakerora feria, tyara okantagani osekataganira magatiro sekatsi. Frente a Camisea se encuentra la comunidad nativa de Shivankoreni, con población machiguenga. El último fin de semana realizaron una feria de yuca, tubérculo propio de la Amazonía de nuestro país y de Megantoni. Mi mamá me enseña a hacer masato con camote y con maíz. Ajá. Eso nomás me ha enseñado mi mamá y también hace, ¿cómo se llama? Yuca y prepara con, ¿cómo se llama?, maíz también se mezcla y fermenta rápido. Hace 3 días ya está fermentado. Maika tsonkatanaa oka niagantsi nokamantaigakempirira maani, Megantoni en vivo. Maika nonkantaiganaempira aikiro, nonkaemakagantaigaempira pimpokaigaera pinkemisantaigakerora, omataempara aikiro nonkamantaigaempira.